समदिरकुन राम राम। नेंड मावा नाटना सदर दसरा। दसरा कीले दांतम डेम्मल राजुलकनगा। 70 तालुकना डेम्मल राजुलकनगा दसरा तुंगले दांतम मा नाटना। मावा रोन इक्के, इक्के अब्री मंता। इगेटल इंगे नमोट अगा मा नाटे दांतोम, अगटल मीरे मासी डेम्मल सोनवाल। इगे इंके मुंडना पाटार डेम्मल राजुलकना फर्स्ट दरवाजा। इगे पेन कीसीने अक्के सोनवाल। इगे बदो डारियो बेली कोरोई पतंग सीसी, इगे पेन कीसी अक्के मुन्ने होड़ीवाल। डेम्मल तेके। कसु माता नाड़ी, बती। येर मेहबनगा नन्ना बत्ती, इद्दड़ी नन्गी वरंदु नहीं की, मीरड़की विच्चे रेंदी वरंदे बत्ती। नी कांडी दुस्तर की हले। दुस्तर नी कांडी। तिरुपति सोंजी मत्ते। मा नाटनूर पेद्दाल्क, पाटलाल, देवारी। माउर। इंकेंगे इदु मुंडना पाटारतलु बूडु दड़ी रैवालु। इगेटाल रैतेकिंगे अगा राय मोड़ी वांता। बाइक कसुम मंता, दड़ी रैवालु। इंके वेहतकी इंगे करलो इला बड़ा इंती। हाँ। मिराट ताक, मिराट इंगे ताकतुर आंदिट। इदु राय मोड़ी मसेमल। इगे गिरे पेन तुंगवाल। इगे वातेकिंगे, इगे रोमी तप आपसी, समदिर इगेटल मीरे मासी, उंडे कासुक पजारतेकिंगे, इगे आपतेकिंगे, समदो मीरे मासी, होड़ीवाल उंडे मुन्ने। राय मोड़ी मसेमल इदु। इद इंके मसिमल लोदी बूड रैवाल। चिगिंकिंगे इदु मसिमल लोदी। बाई डगुर मंता, बाई बूड रैवाल। अगा पेनकु, अव गिर पेनकु वातेके इगे एर तुंगता पजेन अगा डेम्मल राजुलनगा दांता। इगे एर तुंगतेकेन अके सोनवाल। इगे गिरिंगे पेन कीवाल। इगे फर्स्ट मुंडना पाटार, मल्ला राय मोड़ी चिगे पेहेंकी। इगे इगुंडी मसिमल। ई समदो पूरंगे डरोटा आंता अन्ना, डेम्मल राजु। बाई सत्तेते वाया लागर, अस्के बच्चोर सत्तेते इंके पेननगा बच्चो सत्तेते सोतेके अच्चो चोकोट। हाँ, इद गिरी मसिमल। मसिमल लोदीन तेरतेन। मरट बदे रोतल गलती कीसी वातेके इगे बसकेडसके तोहवलिक मंता। पेन में माल कले साटी बाई सत्तेते वायवा। नेंड पेनदगा दांतट इत्तेके मोदे डले रोतल चांकीसी अस्केने पेन रोक नरम चुन सेल्ले। तो कति तो सोनवाल। इंकेंगे इगे डेम्मल राजुकना जागतगा येवतो। इगे उंडे पेन कीसी अस्के समदिरे सोनवाल पोरो। इगे बूड कासो किरसी मल्ला उंडे पोरो होंदे। मनवाल जागा अवलिक। अग्गा इंगे आटसी तुमसी उंडे पोरो सोनवाल डेम्मल राजुक। बूड उंदी फर्स्ट कासो किरे, मल्ला बेहिंके मनवाल जागा, मल्ला पोरो। चिंकिंगे वासी उत्तेर बेटे मानतेर। इगे इंके पोरो सोंजे मंतोम इते सक्रे आताके पोरो दांतोम। अगा नरका वातेकिंगे सिकटी मनंता, चुडू डगुक मनंता इंजेर इंकिंगे कड़वेड़चिते समदिरे। इदु डेम्मल राजुलकुन सोनवाल पोरो सारी, इंकिंगे येवतोम इगे। अगाटंगे नन्ना फोटो इर्चेलन, बारी तके डेटिंग आयले मनंता ना बाइक सुरम इंजेरे। अदिन इरुमकी। अगा डेम्मल गुट्टा। इके भीमलिक सारी, इके भीमलिक मंता। इवु भीमलिक पेन। नागोबाल भीमलिक मंता। रैतेर बूडु। डेम्मल राजु। अधिक ना मता। वा टाइम तो। ये चुड़ा कोता मंता देंगा। ये करन कोता वाट मत नहीं। वाटा आंदा का। हम पेटी आंदा आंदा सो। मियाड़ा। चे। काल करसी ताट। इगेंगे मनवाल जागा, अटवाल, मींडवाल समदिंग इगे अवाल मंतगा। इगेटल इंगे अके पूरा अद गुट्टा इनवाल समदो अदिंग पेनकनाय अके पोरो सोत्तेके। समदिरकुन राम राम। इंके बतल इत्तेके मावा नेंडु दसरा पंडुगु, इदु पूना साल इत्तकु सदर दसरा। मोमोट नेंडु चुटुर कोइनुर्तलु, मोमोट इंके ई डेम्मलता वायवाल आतकी वंजिंग अन्नी पुड़पुलकुना पूना पंटता इदु पंडुगु। विज्जान दोसवाल गिर माकुनु इदे डगुर टीकना। मोमोट इंके बगा गिरु दांतुमतेर, माक इंके करुम इतेके माक ई डेम्मल राजुलके डगुर टीकना। मोमोट इंके मक्के पेनकाई, मल्ला विज्जान दोसवाल आई, इच्चोर मोट कायदा मोट इगे वासी तिंतोम। पोरो बेंकी राजुलक मंता, तानगटाल मल्ला फर्स्ट इके रैता पजा भीमल मंता, मल्ला तानगटाल मल्ला इके मल्ला बूड वाता पजा दरवाजा मसेमल मंता। अगटल इद जागा बतल आंद इतेके, इदु अवना जागा आंदु। इगे तिनवाल, मनवाल, मींडवाल, उड़का, मेदाड़ इगेटल इके मल्ला इके पोरो वार्तेके ममोट उस्कोम, अके सोत्तेके मल्ला बेंकी मोट बाई निजाइती सोंजी वांतोम, बीड़ी उन्नोम। इगेटाल इके अवानाल इके पोरो मोट राजु में दांतोम अस्के मोट इच्चोरु निबंधिते वांतोम, निबंधिते दांतोम। मोट चेपुल केरोम, इगे वातेके मोट कल उन्नोम। इच्चोरे ना वेहवाल। राम राम। दसरा लेलेन तोहता बावै महनता बेरेंकी इगेने राजुलकनगा वासी, 70 तालुकुना डेम्मल राजु इद पेनदगा वासी नमोट नहीं नगुर पूरा नाटनूर वासी विज्जा पीयांतोम। फर्स्ट विज्जा पीता पजा बावैतुन विज्जा वाटसी इंके बेरेंकी दसरा लेलेन तोहता पजा नमोट दसरा कीवाल। पूना दिंच बतल आइते मावा वांतयो तान पीसी नमोट दसरा पंटता नुंग, पूना पंटता वंजी, बेरेंकी पुड़पुलकु नेकी नियतने नमोट रोन बेरेंकी रोन रचा सड़ा सरवान गिंदा पालुम कीसी लेलेन तोहता इंजेर इत्तेके पेन्ने सोनवन मंता इंजेरे नेकी नियतने नमोटु पादयात्रा वाताप ना कालकुन बताई वाटवकने वांतोम। मावा जाति इहिन मनंता। वाता पजा रोतलु डारियो बेलियो टोपलता वाटसी, कोंटता वाटसी पेसियंतोम। मल्ला बेरेंकी सारी ताकवाल गिरे मावा नियतनेने ताकसेरे वांतोम की राय मोड़ी तालते इके मल्ला पेनकनाय सुरु मनंता। इगे बताई तप्पु आयवकने वायवालु। इदु मावा धर्मा। इदु 70 तालुकुना डेम्मल राजुल इत्तेके बाई डगुर मावा पेन। राम राम। राम।